चुप रह, ज्यादा ड्रामा मत भरे, बहुत ड्रामा भरे तू। तेने भी हमारी नाक में दम कर रखा। आग लगा रहा हमारे घर में, आग लगा रहा तू। ओबे, ओबे नवाब सिंह। बोल। ओबे, मान जा, मान जा, मान जा नवाब सिंह, मान जा। देखेंगे तुझे, हम देखेंगे। ओबे। बिल्कुल नहीं माने हम, तुझे तो मैं ही सुधारूंगा। माफ कर दे नवाब सिंह, माफ कर। जब तक हमारे पैसे पूरे नहीं हों, तुझे बिल्कुल नहीं छोड़ूं मैं, ऐसे ही पड़ा रहेगा तू। ज्यादा खींची टूट जा। ला, भाभी। लाठी लगा इसके। भाभी, छुड़वा दे, छुड़वा दे। ला, गोला लाठी लगा। छुड़वा दे कह रहा, हरामजादा। तेरे एक दिन का काम हो तो माफ भी करवा दूं, तेरे हर तीसरे दिन का ड्रामा हो गया ये। अगर मिल जाए ना, उसके दांत तोड़ दूंगी। हाँ, दांत तोड़ लिए, पहले उसे मिल तो जान दे। चलो, मेरे साथ चलो, चलो। हाँ, चल रहा हूँ, चलके ढूंढ ले उसे पहले। माफ कर दे नवाब सिंह, माफ कर दे, माफ कर दे भाईजान, आज के बाद गलती नहीं करूंगा, माफ कर दे। तुझे माफ बिल्कुल नहीं करने वाला। तेरा एक दिन का हो तो तुझे माफ करूँ, तेरा रोज-रोज का ये। जब तक मेरे पैसे पूरे होंगे, तू यहीं पड़ा रह। मान जा, मान जा। बिल्कुल नहीं मानूं। मान जा भाभी, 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 माफ करवा दे, माफ करवा दे। हरामजादे, तेरे एक दिन का काम हो तो माफ करवा भी दूं। नासपीटे, तेरा तो रोज-रोज का ड्रामा हो गया ये। हमारे बोंगे में आग लगा आया। हैं? अकड़ रही है साली, अकड़ रही है। मैं छोड़ दे, ज्यादा खींची टूट जा। नवाब सिंह, मान जा, मान जा। इससे बोल, हल्ला ना मचावे यू। इस थूथड़ी को बंद कर ले, अर नहीं मुंह पे बजा दूंगी हरामजादे। नवाब सिंह, इसे छोड़ मत देना हरामजादे को। अरे, ये तो यहाँ पड़ा है, हम इसे तो पता नहीं कहाँ-कहाँ ढूंढ रहे हैं। इसने मेरा पूरा नुकसान कर दिया, इसने मेरे सारे फल साइकिल से गिरा दिए। हम इससे अपने एक-एक फल का हिसाब लेंगे। हाँ, ले ले, कैसे लेंगे? गोबर ले ले, गोबर ले ले साली। देख लो, कितनी बदतमीजी कर रहा है। अब भी बदतमीजी कर रहा, देख ले नवाब सिंह। इस हरामजादे ने हमारे भुस का बोंगा जला दिया। पहले हम इससे पूरा हिसाब-किताब लेंगे। करमुल्ला, एक बात सुन, इसके नाम की पंचायत जोड़ूंगा मैं और इसकी बातें पंचायत में रखूंगा। हैं? कर ले, कर ले, पंचायत कर ले। इसकी जबान कितनी चल रही है, कैंची से काट क्यों ना देते? इसकी जबान तो मैं ऐसी कर दूंगा, 1 फुट अंदर जो इसकी बाहर निकले ही ना। सही कह रहे हो। 1 फुट अंदर करेगा, हैं? नवाब सिंह, तुमने इसे गोला लाठी तो लगा दी, अब इसे सड़क पर लेकर चलो। हाँ, सही कह रहे हैं ये। ओबे, ओबे, कैसे-कैसे जुबान चला रहे हो पगलो। इस जबान को बंद कर ले। करमुल्ला। होश नहीं ले अभी बिल्कुल भी। आगे से तू पकड़, पीछे से तुम पकड़ना दोनों, ठीक है? ओबे, मान जाओ नवाब सिंह। हाँ, पहले इसकी चप्पल पहना। हाँ, चप्पल पहनाओ पहले। ओबे मानियो, ज्यादा कर रहे हो, ज्यादा कर रहे हो, ज्यादा हो रही है। लो, ये लो। अरे रुक जाओ, इसकी टोपी तो लगा लो। पूरे गांव में नमाजी परहेजी बना डोले अगला आदमी। चलो तो उठाओ, उठाओ। चलो, उठाओ। अरे, टोपी इसकी छाती पर रख दे। ये लो। अरे, क्या हुआ? भगवान, काट लिया। ये हरामजादा काट रहा है मेरी टांग में। ओए होए। अबे शेखचिल्ली के बच्चे, काटने वाली जगह पे काट, टांग पे क्यों काट रहा है? नहीं काट रहा मैं हरामजादी, काटने वाली जगह तो ऊपर ले रही है, ऊपर। ये घातक क्या है? अरे रख ले, अरे रख ले। भारी हो रहा है। मेरी कमर तोड़ दी, कमर। नवाब, मान जा, मान जा। अरे क्या वाह, करमुल्ला। बहुत वजन है भाई इसमें तो। तू तो मेरा यार है यार। इसने तो पूरी कमर तोड़ दी। यारी गई भाड़ में, जैसा करेगा वैसा भरेगा। करमुल्ला, अब तो इसके गोला लाठी लगी हुई है, इसे यहाँ से रोड पे ले चलो। अरे उठाओ, तुम दोनों मर्द लग रहे हो, तुम पे ये उठ ना रहा और तुम्हारी गेल हम दोनों भी लग रहे हैं। उठाओ। उठा के इसका करना क्या है? लो, उठाओ। लो। उठाओ, चलो। ढंग से उठा लो। चलो लेकर। और मुंह को बचा के, कितना भारी हो रहा है यो। काट खाऊंगा। देख लो, ये हरामजादा मुंह पे काटने की बात कर रहा है। अच्छा, तो इसके मुंह पे काटेगा? ओए भैया, मैं कटवाऊंगा मुंह पे। मेरे कहाँ ऐसे नसीब जो इनके मुंह पे काटने को मिल जा। देख लो, नसीब का कितना सही हिसाब लगा रहा है। छोड़ दो, मैं छोड़ दो नवाब, छोड़ दो, मेरी टांग दुख रही है। अरे, इसे और कहाँ ले चलोगे? इसने तो थका लिए बिल्कुल। देख लो, ये अब भी हरकत कर रहा है। अरे, अब क्या हो गया फिर? क्या कर दिया? अब कहाँ काट खाया? यू सांड मुंह लगा रहा है मेरी टांग में। वाह नवाब, झूठ बोल रहा, टांग तक तो मुंह जा भी ना रहा। यहाँ रखो इसे पहले। आवाज आई है। आ, मार दिया। ओ भाई, लकड़ी भी निकाल दो मेरे से, भाई, लठिया निकाल दे। अरे करमुल्ला, मैं तो ये कह रहा था, सड़क पे ले चलो। अरे रोड को छोड़ो, तुम इसे यहीं टिका रहण दो, मैं कुछ जुगाड़ करके लाता हूँ। जल्दी कर, जल्दी ला। ले, बहुत ऐब कर रहा है तू। अरे, ऐसा मत करे, टांग-वांग टूट जाएगी। बदतमीज है साली, पूरी बदतमीज हो रही है। ले, ले भाई नवाब सिंह, ले। ऐसे कर, इसे यहाँ बिछा। वाह, कपड़ा बिछा के क्या करोगे? यहाँ बिछा इसे। अरे चुप पड़ा रो। सही करके बिछा। मान जा, ज्यादा खींची टूट जा। चुप पड़ रह। अबे साला धमका रहा। इस जबान को बंद कर ले। नवाब सिंह, इस साले से सारी मेहनत वसूल कर लूंगा। नवाब सिंह, लठिया निकाल दे, दर्द हो रहा। अरे, दर्द तो म्हारे हो रहा। हम तेरे 1 घंटे से कावड़ सी ठाए फिर रहे। भाई नवाब सिंह, सड़क की हिम्मत नहीं हो रही। अब जो तरकीब बतावे, तू यहीं बता दे। ओ भाई, जैसे मैं बता रहा हूँ वैसा करो। ये कपड़ा तो बिछ गया, ठीक है? सब अपनी अपनी जेब से 10-10, 20-20 रुपए इसमें गेरो। हाँ, ये तो खानदानी भिखारी है ना। जो भी यहाँ का निकलेगा ना, वो इसको भीख देगा। जब होंगे हमारे पैसे पूरे। करमुल्ला, चल पैसे डाल। भाई, मेरे पे तो पैसे है नहीं, तू गेर दे। चल, मैं डाल रहा हूँ पैसे। अबे खोल दे, खोल दे नवाब के बच्चे, खोल दे। अबे, कहाँ बड़ गए? ले, ये ले। ओ भाई, इसे सब भीख दे देंगे, तुम्हें पक्का आइडिया है? भाई साहब, आइडिया तो बिल्कुल ठीक है। इन्हें पता है भीख के बारे में। इनके तो बड़े सारे के सारे भिखारी हैं। हाँ, तू ठीक कह री संगीता, हमारे वाले का भी खानदानी भिखारी है। हमारा खानदान क्यों भिखारी होता? साली, तेरा बाप भिखारी होगा। तो फिर तुम्हें कैसे पता कि ऐसे बैठने से भीख मिल जाती है? अच्छा, तो तू हमें और हमारे खानदान को भिखारी बताएगी? बचा ले। हाय मम्मी, हाय। चल, कहाँ चले जा रहे हैं? हाय मम्मी रे। मारो। हाथ छोड़ दो। माफ कर दो, माफ कर दो, माफ कर दो, अब नहीं बोलूंगी। आज के बाद मेरे खानदान को कह मत दीजिए। कभी नी करूंगी जी, माफ कर दो। चल तो चल, देख। चल तो चल। वहाँ उस पर कितने पैसे आ रहे हैं? चल, चल, उस पर देखते हैं कितने पैसे आ रहे हैं। अल्लाह के वास्ते, अल्लाह के वास्ते मेरी मदद कर दो। अल्लाह के बंदो, मदद कर दो मेरी, अल्लाह के बंदो। कर दो, कर दो कोई सहायता। ओ बे, सहायता कर दो मेरी, सहायता कर दो। हाँ, कर दो सहायता। हैं? ओ बे, पैसे से सहायता कर गया साला, खोल के नी गया। बे, अल्लाह तुम्हारा भला करेगा, मेरी मदद कर दो। अल्लाह तुम्हारा भला करेगा, कर दो बेटा, खोल दो। ओ बे, ये पैसे दे गया साला, ये। पता नहीं अम्मी, एक तो घर में कहीं पैर नहीं रुकता और मुझसे कहीं बता के भी नहीं जाते। तू सही कह रही है रुखसाना। कहाँ वो आ रहे हैं, कहाँ वो जा रहे हैं, हमें कुछ नहीं बताते। अबे कोई तो अल्लाह का बंदा आ जाओ। अबे मेरी सहायता कर दो, कोई तो आ जाओ अल्लाह बंदा। अबे ये भी निकल गया। अबे मुझे लग रहा है मेरी कोई मदद नहीं करेगा। रुखसाना, आज उसने रोटी भी ना खाई, सुबह से भूखा है। मुझे क्या, मरने दो, जैसी तुम वैसी बेटा। क्या बोली? अबे छोटू ओ छोटू, अबे छोटू। अबे नहीं सुनी साले ने। अम्मी नहीं, वो तो गलती से गुस्से में मुंह से निकल गया। चल तो चल, घर चल। चलो। क्या पता घर आ गया हो। आ जाओ भाई इरफान, भाई इरफान खोल दे बेटा, खोल दे, खोल दे। हैं? अबे तू भी निकल गया, अरे खोल दो मुझे। अबे खोल दे, अबे खोल दे। अरे शेख चिल्ली की आवाज है ये तो। हैं? अम्मी, शेख जी। चलो जल्दी। अबे खोल दो, साला कहाँ जाके बड़ गए? अबे खोल दो। हैं? हैं, अम्मी, रुखसाना? ये सब क्या है शेख जी? अम्मी खोलिए, खोल, खोलिए, खोल इसे फटाफट, खोलिए, खोल। साले हरामजादे, साले कहाँ चले गए? हाय अल्लाह, कहाँ चले गए साले? अब के आओ। इसे किसने बांध के गेर दिया? अब आओ मेरी अम्मी के सामने आओ, आओ। देखिए, सुबह से भूखा प्यासा पड़ा है यो। आके दिखाओ, रुखसाना के सामने आओ साले। उठो। हिम्मत वाले बन रहे हो। अल्लाह, किस दुश्मन ने कर दिया इसका ये हाल? अम्मी, बात बताऊंगा, ये पैसे सिमटे कर लो पहले। हाँ, चलो अम्मी, जल्दी इकट्ठे कर लो। चलो, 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 जल्दी चलो, भाग लो यहाँ से जल्दी, चलो। जल्दी आओ। आपने मुझे बहुत मारा जी। अरे चल, चल, अल्लाह वाली, गलती हो गई। गुस्से में हो ही जाए करे ऐसे। अरे, यो कहाँ भाग गया शेख चिल्ली? भाईजान, गया कहाँ ये? हैं? ये कहाँ चला गया? ये कहाँ गायब हो गया? और ले लो पैसे, चला गया। देख लो, दोनों चालू बन रे थे, अब ले लो। अरे नवाब भाई, जो तुमने पैसे डाले थे, वो तो वो भी ले गया। अच्छा रहा मेरे पे पैसे ना थे। चलो, उस हरामजादे के घर चल रे, उसकी नस नस से पैसा वसूल करेंगे अपना। चलो सारे। चलो, सारे चलो, चलो। उसके घर चल रहे हैं। अब तू मेरे हाथ से बच नहीं पाएगा शेख चिल्ली के, हाँ, ठीक है। बच्चे। अबे रुखसाना, बे आके घर में बड़ गई, हैं? बे मुझे यहाँ बैठा दिया, हैं? चाय ना पानी, ऐसे साले वो नवाब सिंह मुझे मार रहा साला, मार रहा। तू बे घर में क्या कर रही थी? करते क्या, तुम पूरे सने पड़े थे, हमें भी सान दिया, कपड़े बदल रे थे। कपड़े बदल रही थी? हरामजादे ने सारे कपड़े गंदे करवा दिए। अरे चाय बना रही है या चल रही है? चाय वाय क्या बनाती, उस हरामजादे ने सारे कपड़े तो खराब कर दिए। चलो उसके घर चल रहे हैं। अच्छा, चल तो फिर। मेरे सुसरे ने तंग कर दिए, पूरे गंदे कर दिए। सुबह से साली आफत करवा दी। उसकी खेंचातानी में सारे कपड़े गंदे हो गए, कपड़े और बदलने पड़ गए यहाँ। अरे संगीता। हाँ जी। अरे संगीता, तुझ पे कपड़े नहीं बदले गए अभी तक। आई जी। कपड़े पहनने पहनने में इसने इतनी देर कर दी। शेख चिल्ली के यहाँ भी जाना था मुझे। बदल तो लिए कपड़े, चाय पियोगे क्या? अरे चाय वाय की तो तू छोड़, शेख चिल्ली के यहाँ चलना हमें। उसने काट लिया था ना मेरे, मेरी टांग में दर्द हो रहा है। उससे सारा बदला ले लूंगा, तू चिंता मत कर।